नेंड सारी दो इंदरवेल्ली तगा चैत मानता लेलेंज तोहता इत्तेके। चैत मानता लेलेंज तोहते सियुंग दियन गना मोट्टो पेड़ कोरो पेड़ कुनु। सियुंग रोज कु सियुंग जोका येर वाटसींतम अव्वनगा। मल्ला झंडा तगा सियुंग दिया, मल्ला कोरो कांडीर मंदिर तगा वाटसींतम सियुंग रोज। सियुंग रोज कु निंतंग अस्के इंदरवेल्ली अव्वनगा वासी, ससली नाटनुरे, ताता पीसी वासी, काल केरवाल केरसी अगा ताता कित केसी, अगा बतल बोरे कोरके बोरे बकरंगे मोक्कु केसी कुनु, समदिर मीरे चैत मानतगा। मल्ला चैत माना आत पेज्जे बोरी मरमिना तातान चालू मंदांता। बोरी विजा नाविकिन विजा तातंग वांता। तेन सिर्फ तेन गैप इत्ते पोरा मानतगा उंदी माना ताता वाल गैप। मल्ला पोरा माना मारंता। उंडे मावा पूना पंटा वांता। उंडे पूना पंटा तागिन मावा तातंग वावलु चालू ही मनांता। जदी मल्ला तेन 12 महीनांग इनवालु 11 महीना चालू ही तेन, उंदी महीना गैप। खाली पोरा माना तगा उंदी आवाना। म्हणजे 11 महीना नु तेन दररोज पूजा ही। मंगलवार, आइतवार, शुक्रवार, खाली उंदी शनिवार सुट्टे मानता सारीगे। म्हणजे तेनु दिवस कंप्लीट तेन तोड़कुने तेन वार इनवाल सेले। कंप्लीट तेनु रोजी वारे। ते दिन के मामा पूरा सवा 40 नाहकु तेन। सवा 40 नाहकु दे कहे तुरकुन करे मायो। सवा 40 माकिंके बगा माता मा इंदरवेल्ली तगा। सवा 40 नाहकु मागे इंके दो वाल, मतलब, कोंडापुर तगा, अर्धो नार इंदरवेल्ली तगा, अर्धो नार मल्ला के बोत एरिया तगा मंता। इग अर्ध मावा नियोजक वागा मिके खानापुर, अके बोतु, अग्गा सवा 40 आतंग। ते हिद्दिंके हर जागनगा सवा 40 ताकसेरेन मंतंग इंके। इद मावा इनवाल सेले इंदरवेल्ली तगा। कंप्लीट हर जागनगा सवा 40, सवा 40 नाहकुन मंता। मल्ला मा गजेल्क मंतंग इंके। मा गजेल लिंगापुर तगा। अव गिर सवा 40 नाहक नंगे। मल्ले गे मा बारसा मुंडा मंता। अव गिर सवा 40 नाहक नंगे। इद इंदरवेल्ली अव्वल गिर सवा 40 नाहकुन पीसिन मंता। आन पूरा तालुका तुन डगुरु। बती तेनांगा बाड़वलिक नाहकु सवा 40। इ सवा 40 नाहकुन पावर इनवालो अव्वना ज्यादा मंता। इदिंगा तालुका तो रेद कीसी वांतेर अव्वल इंजेर। इंके मा इद उतनूर मंडल तगा इद मावा इंदरवेल्ली। मल्ले देगे गुड़ीहतनूर मंडल तगा टाकीगूड़ा इंजेर मंता। इग्गे उंदी। मल्ला बोत मंडल तगा वडुली। अद्दिन मलगिरे अगा गिर दांता। मल्ला इद मंचिरियाल तगा गांधरला किल्ला। ते इन पूरो तालुकन पीसी अव्वलिक मंता। तिंके सेलाड़ येड़ुन अव्वलिक मंतंग। दान पोर चुडुक चुडुक मंतंग। बति खास अव्वलिक इत्तेके सेलाड़ येड़ु। इवु दगुक अव्वलिक। ते सेलाड़ येड़ुंग अव्वलिक नंगा सवा 40 नाहकुन पीसी मंता। दिंके वडुल अव्वलिन, टाकीगूड़ा अव्वलिन, इद मा इंदरवेल्लिन, इद मा गंडी अव्वलिन, गांधरला किल्लाइन, ई पूरो सवा 40 नाहकुन पीसी मंता। आदुन तालुका तंगे, बट सवा 40 नाहकुन कंप्लीट इव पीसी मंतंगे। मावंग इव गज्जेल्कु मुंडा, इव कंपल्सरी सवा 40 नाहकु बट्टी मंता। हो। इत्तेके अव्वल एरिया तुन इनवाल सेले। इंदरवेल्ली अव्वल इत्तेके कमी तगा सेले। पूरी मा मेसराम परिवार बगटल वांतेरे, अगटल वांतेरे। पर महाराष्ट्र तल गिर वांतेरे। नडुम नडुम जर्सी सार मावा दवल बांते आतंगे। अस्के। सेलो, सेलो। पटेड़ा वंगा गिर मा कोटना कूरे। मलेगे इंदरवेली तगा चाहकटी। गंडी आव, इद मावा गांधरला किला तगा कोवल। वडली तगा बरेंकी। वडला वंगा। अगिर गेड़म ई कोवल मंदंतोर। वडुले। मच्चा बती असली मावुरे। मावुर पेजिंग चिंग मगे। गांधरला किला तगा गेडिंग मावुर पेजाते, मचलिर मुन्ने आते। मुन्ने आते। कोटनाका। बेरे, मीकुन राम राम मंता नाकते वेले बतंगे वायो, नन्ना मी मुन्ने ताई पेड़ी नाई तपु। हाँ? वीर मेसुरुरा बेरे, धन बेरे मत्ता। धन मत्ता बेरे ते, गौरापुर डोडी तगा बेरे धन। हाँ। गौरापुर डोडी तगा धन मत्तेके, अव्वेना पिया मत्ता बेरे, बोरुज बेरे। हाँ, बोरुज। ते तम्मु येड़ वीर पेड़ियुर बेरे, तम्मु येड़ वीर पेड़ियुरा, बतुनवाड़ा, केसलापुरा 60 70 केड़े बेरे, बहुर मचवा बेरे, अगा मेसुरा बतुनवाड़ा मत्ता बेरे। ते ऊर पेड़ियुर अगा, ओरोर बालिक मत्तोर बेरे ऊरोरे पेड़ियावो, धन मेहवाल। ते मेहतेर मनेके ओर पेड़ियोर अगा धन मेहंदुर बेरे। धन मेहनेके अगन बेरे वोर पेड़ियोर वोरोर सापे मातोर बेरे। हाँ। उन्दी धन तगा बाई उन्दी बोड़ुम मत्ता बेरे। अद बोड़ुम रोजी मेयले सोंदु बेरे। सापा पूरा, तान बेरे सापा पूरा इंदिर बेरे। सापा पूरा ते सापा पूरा मेयले सोतेके बेरे। रोजिन सोनमड़, रोजिन वायमड़, रोजिन सोनमड़, रोजिन वायमड़ बेरे। ते ऊर बेरे, मावंग इचोर उचक मंता, मावंग उचकुन इचोर बतल बत जानवर मंदार बत सेले, इचोर खराब कीसेर मंता, इंजेर इत्तेर बेरे, केपतेर बेरे। केपसीकुन ऊर माड़ाली रई, बूरई, नाक अचोम वेले वेहा वायो। बती, तान बेरे तेन बताई सेले, अरुस काट इत्तेर बेरे, पासी अरुसतेर बेरे। पासी अरुसतेर, तेन इंगे तोत्तुर तिंदिर बेरे की। हाँ, तेन इंगे तिनकाट इत्तेर बेरे। नागेर वेहतंगे बाबा, नाकुन केंस्ता आयो न चूड़ता आयो। बटी बड़कताई। ते बेरे टाटा, टगोरंग, रूसी, काची, समदी तत्तेर बेरे। कोयना हिके उन्दी लोरा, कोयना हके उन्दी लोरा। बेके लोरंग इरतेर, अव बेरेंके बंडा आता। हाँ, बंडा आता बेरे, पेरसा वाले बेरे, बोड़ुम आता। बोड़ुम आंतेर। हाँ। चूड़ा, ऊर पेड़ियुरा। हाँ। ऊरगा उन्दी चहकटी मियार। चहकटी मियार, चिक्टाल हाँ। सीरो। चिक्टाल सीरो मत्ता बेरे। हाँ, हाँ। पेड़ियुरगा। हाँ। ऊरगा बेरे नरकाक सोंजी दंदा कींदु बेरे। पियाल अचोर दिसवाल से। वाल मारे। अद चिकटो बेरे। हाँ। इचोर केंसतोना इंगे बाई वेले मंतंगेर बती नाक वायो। राम राम मन। निम्मे असल मालका वेहवी। हाँ? निन मालका ने अदिके। अद चिट कोयते वीरकुन पेड़ियुरकुन अर्दन अदिक मूरी कीता। हाँ, अंते इते। हाँ। चहकटी मिया। जगन्ता का वेहा ना की। आओ भाई, आगा काल तो नाक वायो इंगे। हाँ? वायो।